50 ans après les faits, l'émotion est toujours aussi forte. Jon Paredes, alias Txiki, une des dernières victimes du franquisme, a été fusillé en 1975. Ce dimanche, la ville de Zarautz lui rendait hommage. Toutes générations confondues, près d'un millier de personnes s'est joint à la famille de Txiki pour se souvenir. Euskal Herriantzat inportantea izan zalako. Euskal Herriangatik egin zen borroka. Hoi da. Lortzeko, ba, guk hain dauzkagun eskubideak, ta. Nos recuerda esta emoción porque nosotros hemos vivido todo esto, todo lo que ocurrió, todo el juicio, todo este juicio farsa que hubo. Pour honorer sa mémoire, des acteurs culturels ont reconstitué les grandes étapes de sa vie. Son emménagement à Zarautz après avoir quitté le sud de l'Espagne à 10 ans, sa découverte de la montagne basque et sa lutte contre le franquisme avec ETA jusqu'à son arrestation. Il fut jugé sommairement, puis exécuté. Mamá, me van a matar. Perderás un hijo, pero ganarás muchos más. Mikel Paredes, son grand frère, a assisté à sa mise à mort en 1975. Gora Euskadi Sozialista! Quiero aguantarme y demostrar que tengo fuerza, pero es superior a mí. Ahora estoy más tranquilo porque, bueno, he visto a los niños por aquí y tal, pero ha sido muy duro. Txikitatikan gure etxian osaba oso presente eon da, kasu hontan ni naiz Mikelen alaba, eta beti hitzen izan digu beretaz, nolakoa zan, ze gustatzen zitzaion, eta zerren alde zeon. La mort de Txiki avait provoqué une vague d'indignation en Europe. Il avait 21 ans seulement.